Kamarada, kamarada sira, ohin atu foti desizaun ida importante. Ohin ita bele haree, ita-nia oportunidade atu manán maka agora, 2027, 2028. Tanba se ita la manán 2027, 2028, Timor-Leste sei sai estadu falladu. Timor-Leste sei sai estadu falladu. La'ós de'it estadu frájil, estadu falladu. Tanba se ita haree loroloron, ita buka potensiál. Loroloron ita haree. Maibé bainhira ita manán, manán para atu hadi'a. Tanba ne'e mak ita mai ho votu ida, unir para transformar. Unir ne'e signifika saida? Primeiru iha Fretilin nia laran iha identidade. Primeiru iha Fretilin nia laran iha koezaun. Primeiru iha Fretilin nia laran iha unidade i koezaun. Ita halo jogu polítiku ida importante tebes. Fretilin luta mesak i loke an ba luta hamutuk. Fretilin luta mesak i loke an ba luta hamutuk. Para atu lori saida? Liberdade. Liberdade de'it la'ós de'it independénsia. Liberdade de'it la'ós de'it bandeira. Liberdade signifika ita bele kontribui livremente ba prosesu de dezenvolvimentu. Ne'e mak demokrasia ita hakarak. Ita tenke kontribui. Ne'e la'ós jogu, la'ós desportu. Desportu iha árbitru, ita ho árbitru. Iha polítika, iha demokrasia, ita-nia konsiénsia mak sai ita-nia árbitru. Ita-nia konsiénsia mak sai ita-nia árbitru. Ita-nia militánsia mak sai ita-nia sentinela. Ne'e mak demokrasia polítika. Ita-nia patriotizmu mak sai ita-nia, lori ita ba ita-nia patriotizmu. Konsiénsia, militánsia i sentidu de pátria. Sentidu de pátria. Ne'e, buat tolu ne'e fundamentál ne'e. Tanba ne'e mak ita sai rezistente, reziliente. Mai diskriminasaun oioin, ita la rende. Ita la rende. Baucau la rende. Baucau bele lori estraga vidi'ak mai, se bota na parte oioin. Mas ita presiza uma lisaun, só duas coisas ali, para atu uma lisaun ida ba ita, ba nasaun. Uma lisaun nasionál. Uma lisaun ne'e rikeza kulturál i identidade husi bansa, talentu. Nasaun, xapeu ba ita. Xapeu ba ita. Ne'e mak ita-nia luta. Hahú tiha 74. Ohin loron ita haree veteranu sira diskute. Ha'u rona katak ita sei sidi iha 60 e tal mil kazu para atu rezolve. Tanba saida? Tanba ne'e balu hahú kedas luta iha 74, 75. Maibé, tu hetan 0 a 3, 4 a 7. É importante, ita sente katak ita halo duni. I ema diskrimina, ita tenke luta. Maibé sira mós penala para, tanba hakarak votu, sira mai promete sasán ke sira labele halo. Ita mós sira promete. Se imi tama ba partidu A, partidu B, ami halo lori ba oioin, oioin, oioin. Ne'e mak sira promete, i sira la konsege halo. Ou sira kuandu halo, halo sá? Ema ke luta, la sai veteranu, veteranu. Ema ke uluk la iha oportunidade, ke la poi luta, sai veteranu. Mas ne'e kazu, ne'e kazu. Importante. Veteranu iha, tanba Fretilin. Se veteranu ne'e, pela gente, iha to'o 24 anos, ne'e tanba Fretilin. Maibé, loron ba veteranu, 3 de março 81. Ke kontajen mak halo husi março 81, mai to'o agora, mai iha ne'e, mai iha ne'e. Tanba ne'e kamarada, se ta tambara, sabe? Ita haree daudaun katak, ohin loron, atu hatudu dezenvolvimentu rápidu, lalais. Saida mak akontese? Estrada boboot. Mota ke nunka iha inundasaun, tau bronjong, nakonu. Ne'e la'ós dezenvolvimentu. Ne'e para atu tama osan iha povu. Dezenvolvimentu loloos, edukasaun tenke ser di'ak, ho kualidade. Povu nia oan. Tanba rai ne'e atu la'o ba oin, povu nia oan tenke, tenke. Aban-bainrua, prontu ko'alia. Rekrutamentu por méritu. Mas povu nia oan, susar tebes atu kompete ho elite sira-nia oan, para eles liu husi eskola di'ak. Méritu, méritu signifika ditadura do mérito. Ke elite nia oan, ne'e mak atu kurai de bamba to. Ne'e mak ita tenke. Se dezenvolvimentu atu mai duni, tenke investe iha saúde. Investe duni. Sempre bolu investe iha saúde. Edukasaun, ba primeiru governu. Doutór barbarak agora ke iha ne'e ba primeiru governu. I la'ós ke elite de ouro. 99% povu de ouro. Loos ka lae? Ne'e mak realidade, entaun, para tu mereka. Tanba ne'e mak ita tenke halibur atu transforma. Halibur atu hadi'a. Viva Fretilin! Viva Fretilin!